Nai rmưn sen phung tă bơh trôk, mât ton tâm rnê ma Brah Ndu jêh ri lah: Tâm rnê ma Brah Ndu tâm ntŭk prêh kalơ. Ăn nau đăp mpăn ma lĕ rngôch kon bunuyh ma phung ueh măt păng uănh. Ndu, ơ, phung Bunong, ơ, yak nông, kơ tông ba tâm rnê ma Brah Ndu, Brah Ndu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nau rŏng May têh jrŭn ngăn, rŏng haleluya. Mong ngai hên văch ndra ta năp May jêh, lĕ rngôch ƀon lan tê̆ ngai. Hên yơk mbah ma May jêh, kah gĭt đŏng nar May jŭr ta neh ntu, ơ Brah Ndu. May rŏng ngăn ngên ma hên Brah Ndu, tât May ăn kon May nơm jŭr ta neh ntu gay ma hên, ơ Kôranh Brah. Nar aơ jêh lĕ phung chroh hên, lĕ ƀon lan hên, hên geh ndơ chih lih, jêh prăk rêl n'hâm suan hên, hên sar ma May, ăn ma nau rŏng, ơ Brah Ndu, ma nau rŏng, ma lĕ nuih n'hâm lĕ ăn jăp jêh ri nkhŭm, ơ Brah Ndu. May kơl hên dơi dŏng prăk ri tâm kan May, dơi bŭt năl mâu văch ma tih, dơi rmeh lĕ rmeh, tŏp thêm n'hâm suan ma ăp nơm phung hên blao kan chuê prăk kuăng ri, ơ Brah Ndu. Bơh kơi đŏng kon siau dơn sa ra tâm ti May lor, kon sât tâm nây May ma lĕ nuih n'hâm tâm moh Yêsu Krist. Amen. Nhìn dòng trong trong bóng chép ngày xót thương. Họ tìm hứa danh với những lối ác đầy dối gian. Từ trời cha ban con duy nhất, sáng thế nơi chốn thiêng. Vì cứu con người nên con trời hạ sinh. Ngài bằng lòng sinh ra trong lòng con, biết muôn bao nhiêu phần, tình yêu Chúa lại lớn lao vượt vô biên. Ngày Giáng sinh này đầy khổ đau, đành có than, cứu người đang hư mất. Nào hỡi anh, hãy về với Chúa, đời tối tăm sẽ được nên tươi mới. Cùng đi với Ngài, bước theo Cha, bước ăn Ngài luôn tuôn tràn muôn thu. Ngài vào đời trông đi, đang đến khắp chốn con u mê. Chẳng bạt vàng cao sang hay vơi gấm vóc mềm ấm êm. Ngài bằng lòng sinh ra trong con, hiến ban bao nhiêu phần. Tình yêu Chúa lại lớn lao vượt vô biên. Ngày Giáng sinh này, đành khổ đau, đành có than, cứu người đang hư mất. Nào hỡi anh, hãy về với Chúa, đời tối tăm sẽ được nên tươi mới. Cùng đi với Ngài, bước theo Cha, bước ăn Ngài luôn tuôn tràn muôn thu. Ngày Giáng sinh nơi đầy khổ đau, đèn đèn khổ than, cứu người đang hư mất. Nào hỡi anh, hãy về với Cha, đời tối tăm sẽ được nên tươi mới. Cùng đi với Ngài, bước theo Cha, bước ăn Ngài luôn tuôn tràn muôn thu. Once again, I would like to welcome all of us. Năng ai ndơ ê hŏ ri măng tăk đŏng kơ mĭn. I think early some of us was not arrived yet. Ngăn ƀư lĕ rngôch he ngăch prăl dê. So how are we doing this evening? Jơ kăp nă he niêm sa săl. Everybody good? Lah ueh Kôranh Brah ngăn ngên, geh măt dơi oh nô he pêt ngai ma ngăn ngên. Praise to the Lord that we able to see far and close space that able to make it evening. Aƀaơ he uănh nĕ nau Brah Ndu ngơi. This evening, and we're gonna start look at gospel. Tâm nau Brah Ndu ngơi hŏ nchih jêh ăn ma he. The gospel already written to us. Tâm du sŭt nau Brah Ndu ngơi nchih lor mbơh ăn ma phung ƀon lan Israel hŏ jŏ năm jêh. For the Bible have told us during Israel for Israelite people. Lĕ rngôch kon bunuyh he ta neh ntu aơ nar kah gĭt Noel mâu knŏng du ma dơm. For all the humanity in this world, we not just remember Christmas just today. Thì cái ta ví dụ như là trời thu về. Please forgive us, the house a little bit too hot. Tên là Bunga. I want to ask all of us this evening. Tâm phung he, mbu tâm he mâp geh nau uh ah, rŭng răng, tâm rnăk sa, ur đah sai, oh đah nô, đah mĭt jăng dŭn mpôl, nhhar tih. For those who have argument with family or have some tension with family, friend, husband and wife, and brother and sister, any one of us who have problem or some kind of tension that with each other? Mbu nâm geh he nhhar ti. Those who have those kind of tension with each other, raise your hand. Ô, tụi mình nè. Geh mlâm mâu? Do we have any problem with our family and friend? Ntơm bơh jê̆ he tât têh, ri mâp, tă mâp geh nau jŏk jêr ôh. From the day that we born till now, have we ever facing hardship? Geh đŏng nơm. Geh. Do we? Dah lah geh lăm he nhhar ti dah. For those who facing hardship when you was young till now, raise your hand. Yeah. Lah ueh, mâk ni. Thank you so much. Gâp mĭn lah, mâu đêt ôh bunuyh geh nau tât tâm ăp nơm he. I think not little people like have tension with each other. I think there's more than what people are telling. Jêh ri nau Brah Ndu ngơi nchih ăp Êsai kô̆ 9. Isaiah chapter 9, trong 6 trong 7. Verse 5 and 6 and 7. Phung i pah bơh kơi ri lĕ nhŭl pơh vei bơh bơh. Sorry for inconvenience, the screen on the back is not matching with what we can picture. Tênh, hăn alo nê đây. Hăn đŏng. Hăn đŏng. Ăn control gâp argument nê đây. Hăn đŏng. Samsung control. We have a little bit problem with the technician. Sorry, guys. Phung păng mâu hŏ experience. Dăn he uănh jêh sŭt nau Brah Ndu ngơi Êsai kô̆ 9. Let us, all of us, look together. He saơ jêh he uănh. For those who already saw it, please take a look together. Kita dah. I will read. Yorlah geh du huê kon se jê̆ deh ma phung he, bu ăn jêh ma phung he du huê kon bu klô. Păng mra tui nau chiă uănh ta kalơ mĭn păng, jêh ri bu rnha păng jêng nơm êng ngăn, jêng nơm blau chiă, jêng Brah Ndu geh nau dơi, jêng Mbơ̆ N'ho Ro, jêng Brah Ndu đăp mpăn. Nau chiă uănh jêh ri nau đăp mpăn păng ăt